No lo traemos nosotros, mijo, sí. ¿El qué? ¿El radio? Sí, está ahí adentro. ¿Y esa madre? ¿Aquí adentro? Sí.